Aling kalibutang ating iistaran, mayuga kong uya kita'y kaaway. Bilang tikang yang pagtawag pabalik, ag kita ay masapuyan ray. Kung ika'y di kalisor ag ako'y nagsusugot. Masauli ako, ikaw ay masuot. Kung tanan kita'y makaibhanan sa pag